Saplayan dikobraz. Dikobrazlar yaşêêrlar Amerikanın poyraz daalarında. Birazı halklar deerlär onnara saplayan domuzcuklar, zerä onnar saplêêrlar. Arkası, yannarı hem kuyruu da dikobrazın dolu 300 tikenciktän zeedä. Açan dikobraza bir kimsey yaklaşêr, o kolverer o iinelerini. Onnar dikarına kalkêrlar, kendisi da o başlêêr benzemää bir büük iineli yastaa. Herliim hayvannarın biri meraklıından neetlenärsä kokalamaa dikobrazı ya da onu dişinnän denemää, o hemen yaralayacek kendi burnusunu ya da dilini. Bu üzdän hepsi çabuk üürener, ani dikobraza diimää olmaz. Var mı sän karşılaştın insannarlan, angıları benzerlär dikobrazlara? Tanışarkan onnar hiç yalpaklanmêêrlar, sansın tikennerini çıkarêrlar. Belli ki, eni tanışan insannar kısa vakıt lafederlär bölelärlän. Eer biz istärsäk, ani bizimnän kafadarlık etsinnär, biz kendimiz lääzım olalım ii hem yalpak. Tanıştıynan bir kızçaazlan ya da çocucaklan, soruştur onun yaşaması için, paylaş oyuncaklarınnan, teklif et bilä oynamaa. Allaha yakışıklı, ki biz ii olalım yakın olannarımıza. Hepsi isteer tanışmaa ii hem kafadarlıı sevän insannarlan. Yalnız hem saplayan dikobraz olmaksa pek darsıdêr bizi. Nicä düşünersin, neçin Allah isteer, ki biz olalım ii başkasınnan? Bilersin mi, ne deer bu uurdan Bibliya? Acıgan insan ii yapêr kendi canına, çetin ürekli sä kendi güüdesini zararlêêr. Bu yazılı Pritçada 11-inci başta.